Ch, ch', e, ee, i, ii, j, k, k', l, m, n, o, oo, p, q, q', r, s, t, t', tch, tch', tx, tx', tz, tz', u, uu, v, x, xh, y, yak'ib'al tz'ib'. Kam vib'ii va' nasik'le tzi'? Telk'am, ye'xhkam nunkan tokeb'al. Lumaro'k a' nunsik'le u nuk'ixh tz'ib' tu kuyolb'al. Kam vib'ii va'l tzi' ti' nenachusva? A' ne nunchusvu vib' tu Jejleb'al Yolb'al tetz Kuk'uy Kumam Ixil. Nojchit tu' untz'oj atil chusb'alib' tetz u kuyolb'al ixil tetz kuk'uy kumam. Ati chitu' yo', jajpimal u chusb'alib', saveeti se'natz'ib'a ib' ti'ul, tan nichus isik'lel u kuyolb'al qe, utz nichus itz'ib'al u kuyolb'al qe. Saveeti sab'en axh a' nikat tu Jejleb'al Yolb'al tetz Kuk'uy Kumam Ixil. Nojchit naale', utz sa'chit b'en untz'ib'a vib', tan nunsa' isik'lel tuch' itz'ib'al u kuyolb'al ixil tetz kuk'uy kumam. Saveeti axh unmol sab'en unchee', tan sunsa' sunchab'at re'n u kuyolb'al majte, ko'k kutz'ib'a qib'. Ko' otzik unche'. Ti' kuyik'insat u kuyolb'al ixil, Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil.